पेन आशीर्वाद सिले, करुम मंता, भगवान लक सिले। मी नाटेन मंता, पेन बद रूपमने, बद्दे गी रूपमने मंता, इचु गो पुस्तिट, हन मंता, इनके निल्ची मंतिट बोम्मी, इनके वड़ी ताकसे मंता, इवी समझिन भगवंतल, निंचिन मंतोर, मा मुनेन मंतोर, माकुन वोर सूड़ंतोर। मरट वोन सूड़ते सिलवट। मरट नकरेन किंतड़, बोर दी सुरकिरा, बेकन सिले बोनंग मांडी चाहड़ी वड़का वच्चो जे वड़कंता। मावा, मावा बुद्धि हानिंता, मावा मन हानिंता। इचु चिद हीनिनवल बगड़ मने, मायत रोपो बूले मासी मंता, मायत रोपो, सत्यत बाजु सिले, इचुड़ीदु। सत्यत बाजु सिले इंजेकुने, तेनक बे येस सिले, बरकत सिले, बदे तरीकत सुकम सिले, पूरा दुकम दुकम। मरट इंतटु, कूप पंडता यन नाकु 50 60 कुंटल काता, 60 कुंटल काता, वरो 100 कुंटल किंतर, 100 कुंटल वालेगी सुकम नाक सिलो, 50 60 वालेगी सिलोर, बोरे सिलोर। बोरते जो बसकेते, करल सत्यतुन पीसी ताकंतोरु, असके वोर अगटल अद सत्यतले वोन सुकम पुटंता, सत्यतल। दनमनल सुकम पुटो, दनमुन तिंजी महावल, जीरी कीवल, सोबते मनवल तप्पमति, दनमुन एंदक डेहकोलायो, बापे डेहकना ज्ञानमुन एंदक मायनल, नाक इच्चोर ज्ञानम मंता, इचुड़ीद दनमायो।